Pemirsa, kirangnyané kawéntenan tenaga guru ring panta pendidikan SD saha SMP sayan kaurati olih Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Denpasar. Duaning asapunika kaaptiang kantun wénten selah pamargi indik kuota saking pemerintah mangdané sida ngangkat tenaga guru saking PPPK utawi PNS. Denpasar molihang kuota 341 diri guru SD miwah SMP. Kepala BKPSDM Kota Denpasar I Wayan Sudiana maosang formasi inucap kabungkah antuk nagingin kawéntenan formasi sané sampun lulus passing grade hasil tés warsa 2021 sané lintang. Pelamar prioritas satu wantah pinaka peserta sané sampun nglintangin seleksi P3K majeng guru ring warsa 2021, tur maning sampun nenggepin nilai ambang batas. Saking kawéntenan 341 formasi inucap, kakepah antuk guru SD 234 formasi, raris SMP wénten 107 formasi. Inggihan majeng P3K guru SD inggih punika guru agama Hindu antuk 72 diri, miwah guru kelas antuk 162 diri. Selanturnyané majeng panta SMP rauh saking guru bahasa Indonesia antuk 25 diri formasi, bahasa Inggris 12 formasi, guru BK wantah asiki formasi, guru IPA 24 formasi miwah IPS 13 formasi. Inggihan ring guru matematika antuk kalih formasi, wénten kutus formasi Penjasorkes, 12 PPKN, guru prakarya miwah wirausaha wantah adiri, saha guru seni budaya sia formasi. Sudiana ngawewehin masa hubungan kerja majeng P3K ring guru warsané mangkin inggih punika salami 5 warsa. Pelamar sané ngamiletin seleksi pegawai pemerintah antuk perjanjian kerja ring pemerintahan Kota Denpasar nénten kakeniang prabéa. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.